ए, ताए दला में, ताए दला में, ताए दला में। ओरे थारी, इनी मक्का में तो इल्ली होने लग गई यार, सारी मक्का खा गई यार। मोए तो ऐसो लगे कि मैं कल ही दवा लाके छीटनी पड़ेगी इल्ली मार। देखो नी, कई सारा पत्ता लटका दिया इन्हें। दवा तो कल ही लाके फेंकनी पड़ेगी यार। और कदी उन मक्का में से नी बटला में इल्ली आ गई, तो सारो बटला को नाश हो जाएगो। कल ही दवा फेंकूंगा लाके यार इनमें यार। अरे रमेश दा, तमने की थी नी तमारे लड़की के लिए लड़को ढूंढनो है, तो मिलियो यार एक। अच्छा, अच्छा, लड़को मिलियो तो बताओ नी, कहाँ मिलियो? हाँ, तो मैं लऊँ पावना बुला के। हाँ, हाँ, ले आओ, तम जाओ। हाँ। अरे जितेन भाई, कई कर रिया? अरे कई नी यार, इना बागर का तार सही कर रियो तो यार। अरे तमने मोसे की थी नी, तमारा भाई का लाने लड़की ढूंढबा की, एक लड़की मिली है यार। अच्छा, हाँ, की थी मैंने यार, कहाँ लड़की, कहाँ बता यार। ऐसे तो लड़की बढ़िया है, अच्छा घर से भी है, पण बस थोड़ी लड़की मोटी है यार। अच्छा, मोटी है? हाँ, तो फिर चलेगी। चल जाएगी? चलो ठीक, तो फिर चलो। हाँ, चलो, चलो यार। दो तीन साल हो गया था, छोरा को ठिकाणो ही नी पड़ रहो थो यार। अच्छा, अब पड़ जाएगो। हाँ यार। अच्छा, यो वो है? हाँ। अरे रमेश दा, तमने की थी नी मोसे, तमारा लड़की के लिए लड़को चाहिए, तो ये पावना आया तमारा लड़की देखने के लिए। अच्छा, अच्छा, तम सगाई का पावना है, लो आओ खाट पे बैठो, आओ। रुको, रुको, पर यार यहाँ तो घाम हैगो, मैं छाव में चलूंगा, मैं खाट लेके आऊँ। चलो। आ जाओ। लो बैठो साहब। हाँ साहब, बैठो। घरे सब बढ़िया है नी? हाँ, सब बढ़िया घरे। आओ, बैठो नी। हाँ, हाँ। अरे। और बुलाओ तमारी लड़की के, कहाँ है? लड़की वो आई, रुको, चाय लेके आएगी वो। अच्छा। और तमारो नानो कहाँ तक पढ़्यो है? हमारो नानो? हमारा नाना ने सारी डिग्री कर रखी है। चलो, बढ़िया है यार। लो, तम बैठ के बात करो, मारे थोड़ो फोन आ रही, मैं बात करके आऊँ। हाँ, हाँ। है ने? और तमारी लड़की कहाँ तक पढ़ी है? मारी लड़की अभी उन्ने 12वीं पास करी और घर को काम करे। अच्छा। हाँ। लो, तो फिर बुलाओ लड़की के, यार, लेट हो रहा हम। अच्छा, लड़की के बुलाऊँ, रुको, मैं लेके आऊँ ओके। एहे, रहा नहीं। और सुन रे, वहाँ की जगह इनका सामने सांगड़े पने मत कर जे, नी तो क्वाल्डो ई रहेगो फिर तू। हाँ, नी कलू, नी कलू, नी कलू भाई जी। अरे छोरी, तू बाहर कई घूम री? थारे देखबा सरू थारी सगाई का पावणा है, तो तू असो कर, घर में चल जा और चाय बना ला। और सुन, उनका सामने ज्यादा बोलनी मती, उनके मालम नी पड़नी चइये कि तू तोतली है, नी तो कुंवारी रह जाएगी तू। हाँ, दादी, नी बोलूंगा। हाँ, जा, चाय बना ला। मत रे, बताएगी, बताएगी। अरे, मस्ती मत करे, भी आ रहा है। लो साहब, पानी पियो, जब तक चाय आ रही तमारी। हाँ, हाँ, साहब। लो, हमने पानी आनी तो अब पी लियो। अब तमारे यहाँ की जगह आने की उतावल में हम कई घर से खा के नी आया, तो कई खाने की व्यवस्था हो जाएगी कई? अरे, तम घबराओ मती, मैं अपनी नानी से कह दूंगा, तमारे लिए नाश्तो बना देगी वो। हाओ, हाओ, हाओ। अच्छा। एहे, रहा नहीं। लो, मैं नाश्ता की ओर क्यों? हाओ, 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 हाओ। दादी, दादी, ताय बन गई, ले आऊँ तई? अरे, थार से के दिन तू बोले मती, अगर उनके सुना गई कि तू तोतली है कि, तू चल जाएगा, थारी सगाई भी नी होगी फिर। थारे चौथी बार देखने आए, फिर तो मैं थारे से छोरो नी ढूंढूंगा, परेशान होगो ढूंढ ढूंढ के, तो कुंवारी मरेगा जी तू बोले। हाँ दादी, नी बोलूंगा। हाँ तो फिर तो ऐसो कर, चाय बाद में ले जा, पहले पोया ले बना के। दादी, दादी, पोया? अब पोया तो बना ला, मैं तो खाऊंगा नी। हाँ, तू भी खा ली, जा बना ला जा। हाँ दादी। जल्दी लेके आ जे। भैया, भैया, मां लाली माले पोया बनाए, पोया थम्बा, मां लाली। अरे चुप रह रे, खा लीजे पोया, आ जाते। हाँ। और धीरे बोल थोड़ा, उनके सुना गया नी कि छोरो तोतलो है, थारी सगाई भी नी होएगी। अब नी बोलूं मैं। लो, नाश्तो आ जाता, तम अपनो खेत देख लो। हाओ, हाओ, चलो, चलो। आओ। चलो। यो देखो, यो अपनो कुआ हैगो। अरे वाह यार, कुआ में तो बहुत पानी है यार, बेजी यार। अरे बेजी, पिछले साल गर्मी में लगाया मैं 1 लाख रुपया, तीन तीन मोटर पड़ी। लो आओ, अपना गऊं देख लो। ये देखो, अपना गऊं है बेजी। अरे वाह यार, तमारे तो बी का पेड़ भी है यार। अरे बेजी, ये बी नी मां छोरी का हाथ की तो हैगी, पर कई करे, मैं हो रहे उन खा जाए पूरी भी। अच्छा। ये अपनी मक्का होगी ना यार। अरे वाह यार। वहां तक अपनो खेत लंबा पूरो। अच्छा, वहां तक है ने? हाँ, हाँ, बेजी, वहीं तक। लो, अपन चला, अपना पोया ठंडा होता हो यार। हाँ, हाँ, चलो, चलो। क्यों, अभी तक नाश्तो आयो नहीं? कितनी देर हो गई यार? बेजी, मैं देख के, रुको। हाँ, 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 ठीक। अरे छोरी, बाहर आ यहाँ। हाँ दादी, तई तो। अरे छोरी, नाश्तो लाने में कितनी देर लगाएगी तू? वी पावना ने खोटी हो रहे थारे देखबा सरू। अरे दादी, मैंने तूला पे पोया बना ली थी, तो उतालना में पोया धुल दे, तो थला थला हो जाए पोया भी। अरे छोरी, तू कसी बात करे, पावना के सामने मारी नाक कटवाएगी कई? थोड़ा बहुत तो बचो होगा, ऊपर ऊपर का सोर ला वोई। हाँ दादी। जल्दी लेके आ। आई है बेजी नाश्तो। लो बेजी, खाओ। उनके दे दे उधर। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे, तम खाओ नी पोया? अरे नी बेजी, मारे डॉक्टर ने बंद करे पोया, तम तो खाओ। अरे खाओ कई। अरे नहीं भाई, तम खाओ यार। जा बेटा, चाय और ली आ तू घर में से। लो बेजी, चाय पियो। क्यों बेजी, तुम्हारे छोरी ने चप्पल की जगह जूता पहरिया? अरे बेजी, मैंने मारी छोरी के नी दो तीन बार चप्पल पिराई थी, पर कई ओको वजन है नी ज्यादा, जेका मारे चप्पल टूट गई, तो जेका मारे मैंने अभी ओके जूता ही पिरा दिया। अच्छा, जद तो ठीक है यार। ए, ताए दला में, ताए दला में, ताए दला में। पुत मार लो, पुत मार लो, पुत मार लो। अरे बेजी, तुम्हारे छोरी तो तोतली यार। अरे तो बेजी, तुम्हारा भाई भी का को अच्छो, वो भी तोतलो ही। अच्छा, जद तो यो अच्छो काम रियो यार, दो तोतला तोतले को ब्याव हो जाएगो। हाँ बेजी, बढ़िया काम है, तो रिश्तो पक्को फिर अपनो। हाँ, तो अपनो रिश्तो पक्को, तो मिठाई इठाई लाओ यार। ए, दलेबी लाओ, दलेबी लाओ, दलेबी लाओ, दलेबी लाओ। हाँ, हाँ, दलेबी लाओ यार, ओके ले। लो पतलो, मैं लाली, मैं लाली। बेजी, ये तो अपनी सगाई पक्की फिर तो। अरे बिल्कुल पक्का। आज से अपन दो ही बेई बेई। अरे वाह यार। पटेल जी, पटेल जी, हाँ, हाँ, पटेल जी। बेटा, बेटा, बस, बस। बैठ जा, बैठ जा। बैठ जा, बैठ जा, निराश है। मालिक तो होगो, मालिक तो होगो, मालिक। हाँ, जलेबी आ रही, बता रही। दादी, दादी, दलेबी एक बिल्ली खा गई। अरे बेजी, अब कई करा, बिल्ली जलेबी खा गई यार। अरे तई दिक्कत नी, माले तो लाली मिल रही, वही बहुत है। दलेबी तो लेने दो, बाद में खा लांगा। चलो, कोई बात नहीं बेजी। आयो माँ।